2023-ӧд вося июль тӧлысьӧ коми поэт Альберт Егорович Ванеевлы тырис эськӧ 90 ар. Ӧд тайӧ зэв ыджыд лыдпас, но и сэк жӧ тайӧ арлыдыс мортлы судзсяна. Сӧмын тай ыпъялӧмӧн ӧзйысь-сотчысь сьӧлӧма поэтъясыд оз вывті дыр кежлӧ волыны миян му вылӧ. Коми литератураын да культураын, войтыр олӧмын, торйӧн нин аслас чужанінын, Удора районын, Альберт Егорович пыдди пуктана морт, паськыда тӧдса да тӧдчана поэт. Кыдзи сійӧс шуліс ёртыс Валерий Иванович Мартынов, коми литература туялысь, Альберт Егоров — коми йӧзлӧн зарни пи. Сійӧ 20-ӧд нэмся гижысь. Ачыс поэт и кывбур гижӧдыс сылӧн и лоӧны ӧні миянлы, талунъя олысьяслы, сэкся кадыслӧн аслыссикас символӧн, кодлӧн джуджыд кудйын и война кад вылӧ усьӧм челядьдыр, и война бӧрса сьӧкыд вояс, и кыпыд сьӧлӧмӧн олӧм, да сідзжӧ сьӧлӧмсяньыс кывкутӧмӧн уджалӧм, и помтӧм-дортӧм ыджыд страналӧн ичӧтик пельӧс, войвыв му, сьӧлӧмсяньыс радейтӧм. Альберт Егорович Ванеев чужліс 1933-ӧд вося июль 18-ӧд лунӧ Удора районса Буткан сиктын. Поэт нимкодьпырысь казьтылӧ дзолядырсӧ, мам-батьсӧ. Со кыдз сійӧ гижӧ: «Гожся водз асылӧ менӧ кокньыдика садьмӧдӧ-чуксалӧ батьӧй. Сэсся ми пуксям пыжӧ. А Буткан тылӧн веркӧсыс шыльыд-шыльыд, збыльысь рӧмпӧштан кодь. Ӧні ме ог нин помнит, кутшӧм чери да уна-ӧ шедлывліс миян кулӧмъясӧ. Но вот чужан вӧр-валысь мичлунсӧ ог вунӧд нэм чӧж». Великӧй Отечественнӧй война заводитчан арӧ Альберт Ванеев пырис школаӧ. Сизимӧд классын Удораса пионеръяс литературно-творческӧй кружокӧ ветлӧдлігӧн сійӧ гижис ассьыс медводдза кывбуръяссӧ. А кӧкъямысӧдас, 1949-ӧд воӧ, том поэтлӧн вит кывбур петіс нин «Войвыв кодзув» журналын. Школасӧ помалӧм бӧрын Альберт Ванеев пырис велӧдчыны Коми пединститутӧ, коми кыв да литература отделениеӧ, филология факультетӧ, а 55-ӧд воӧ отличиеӧн эштӧдіс сійӧс. Сэсся армияын служитӧм бӧрын том поэт уджаліс «Войвыв кодзув» журнал редакцияын, пырис водзӧ велӧдчыны Наукаяс академияӧ, Коми филиал бердса аспирантураӧ, босьтчис туявны коми литература. 1963-ӧд воӧ Москваын Альберт Ванеев дорйис коми поэзия йылысь диссертация, лоис филология наукаяс кандидатӧн да олӧм чӧжыс 40 во гӧгӧр уджаліс Коми наука шӧринын, веськӧдліс кыв да литература юкӧнӧн, юрнуӧдіс «Республика Коми» энциклопедия дасьтан уджӧн. Тайӧ слайд вылас, кодӧс ме дасьті тіянлы, петкӧдлӧма Альберт Ванеевлысь Буткан сиктын чужан керкасӧ и талунъя Буткан сиктысь серпасъяс. 1968-ӧд воӧ «Ичӧтик зонъяс» балладаысь да «Сосны под солнцем» да «Луншӧр» кывбура сборникъясысь поэтлы сетісны Коми комсомол премия. А 1980-ӧд воӧ сылысь «Талун асылыс сӧдз» книгасӧ пасйисны Иван Куратов нима литературнӧй премияӧн. Альберт Ванеев — Коми Республикаса народнӧй поэт, культураса заслуженнӧй уджалысь, Санкт-Петербургса наукаяс да искусствояс Петровскӧй академияын член-корреспондент. Альберт Ванеевлӧн ставнас олӧмыс, судьбаыс йитчӧма коми литературакӧд, поэзиякӧд да сійӧс туялӧмкӧд. Сійӧ нэм чӧжыс гижис ачыс кывбур, поэмаяс да туяліс коми поэзиялысь историясӧ. Аслас олӧмын поэзия да наука йылысь гижис кывбурас. Наука да поэзия — кык чой. Ме кыкнаннысӧ мыйкӧ мында тӧдлі. Кыдз отсасьӧны найӧ ӧта-мӧдлы, шань тӧдӧмлунлань кайиг джуджыд чой. Наука да поэзия — кык борд, мед мортлы чожа лэбны, кытчӧ зільӧ. Наука синъяс восьтӧ, индӧ выльӧс, поэзияын шаньмӧ-бурмӧ морт. Ме ассьым сьӧлӧм шӧрипельӧ юки. Эз веськодь вӧв сюсь вежӧра наука, и мыла кывбур муса вӧлі мем. И бура гӧгӧрвои: накӧд орччӧн век колӧ ыпъялӧмӧн ӧзйӧм-сотчӧм, а чусыд мортлы нинӧм вӧчны сэн. Наукаӧ Альберт Ванеевӧс вайӧдіс гижан ордымыс. Сэтчӧ сійӧ локтіс томъяс лыдын жӧ. Альберт Ванеевкӧд ӧти кадӧ коми литература туявны босьтчисны тшӧтш Вера Алексеевна Латышева, Валерий Иванович Мартынов, Вера Васильевна Пахорукова, найӧс петкӧдлӧма миян слайдъяс вылын. Тайӧ том войтырыс буретш заводитіс уджавны наукаын сэк, кор выльысь ловзьӧдісны, восьтісны 1930-ӧд воясӧ репрессируйтӧм да мыждӧм коми гижысьяслысь, Тима Веньлысь, Нёбдінса Викторлысь, Илля Васьлысь творчествосӧ. Сэсся пыдісянь заводитісны туявны Иван Куратовлысь гижӧдъяссӧ и лоины тӧдсаӧсь война вылын усьӧм поэтъяслӧн письмӧяс, документъяс. Коми литературоведениелы Альберт Егорович Ванеев сетіс уна вын да ассьыс сьӧлӧм бисӧ. Ачыс поэт, сійӧ и туяліс ёнджыкасӧ поэтъяслысь творчествосӧ. Пыдісянь босьтчис туявны Иван Куратовлысь гижӧдъяс. И сиис талы ассьыс ыджыд уджъяссӧ. Кандидатскӧй диссертацияыс Альберт Ванеевлӧн шусьӧ «Вопросы мастерства в коми советской поэзии». А сёрӧнджык сійӧ петіс «Сӧвмысь поэзия» небӧгӧн. Слайдъяс вылын сійӧс петкӧдлӧма медводдзаӧн. Книгаын автор видлалӧ коми кывбуръяслысь тэчас, ритмика, шыяс да интонация, рифма артмӧм да синтаксис, восьтӧ коми поэзиялысь аслыспӧлӧслунсӧ. Сійӧ, тайӧ уджас, сідзжӧ туялӧ коми поэзиялысь сӧвмӧмсӧ. Важ коми сьыланкывъяслысь артман ног, Куратовлысь творчествосӧ. Сэсся 20-ӧд воясӧ Илля Васьлысь, Нёбдінса Викторлысь, Тима Веньлысь корсьысьӧмъяссӧ. Мӧд ыджыд удж Альберт Ванеевлӧн — тайӧ «Время и коми поэзия». Петаліс сійӧ 1974-ӧд воӧ. Сійӧ сідзжӧ сиӧма коми поэзиялы, тані туялысьлӧн видзӧдлас улӧ веськалӧ и революция бӧрса поэтъяслӧн гижан удж, и 30-ӧд воясӧ коми поэзиялӧн сӧвмӧм-быдмӧм. Ванеев учёнӧй гижис эз сӧмын коми кывбур тэчӧм йылысь теория уджъяс. Сійӧ пыдісянь туяліс, кыдз ме шуи нин, Иван Куратовлысь, кодӧс шуліс коми колипӧн, кывбуръяссӧ, сылысь наука, философия, кыв да эстетика йылысь мӧвпъяс. Поэтлысь олан туйсӧ тӧдмалӧм могысь Альберт Ванеев эз ӧтчыдысь ветлы Алма-Атаӧ да Ташкентӧ. Сэтчӧс архивъясысь корсьысис Куратовкӧд йитчӧм документъяс, туяліс Туркестанын олӧмсӧ, уджсӧ да гижӧдъяссӧ. И тайӧ туялӧмъясыс сэсся петкӧдчисны Альберт Ванеевлӧн татшӧм уджъясын: «Кыдзи уджавліс Куратов» статьяын, «Античность в творчестве Ивана Алексеевича Куратова» научнӧй доклад, кодӧс Альберт Ванеев лӧсьӧдіс Наталья Васильевна Вулих туялыськӧд. Ещӧ ыджыд удж, кодӧс сиӧма Иван Куратов творчестволы, тайӧ «В поисках истины: мировоззрение и эстетические взгляды Ивана Алексеевича Куратова» небӧг. Тайӧ сылӧн медводдза коми поэт йылысь мед ыджыд и мед тӧдчана, гашкӧ, удж, кодын туялысь петкӧдлӧ оз сӧмын Куратов поэтӧс, но и озыр лола, уна тӧдӧмлуна да паськыд видзӧдласа мортӧс, гӧгӧрвоӧдӧ политика, велӧдӧм, просвещение, философия да эстетика вылӧ коми поэтлысь видзӧдласъяссӧ. И туялысьлӧн медбӧръя да мед тӧдчана уджыс — тайӧ 2001-ӧд воӧ петавлӧм «Коми-зырянское просветительство: сущность и своеобразие» небӧг. Сыын автор туялӧ бара жӧ Иван Куратовлысь, Георгий Лыткинлысь, Каллистрат Жаковлысь да Питирим Сорокинлысь уджсӧ да творчествосӧ, донъялӧ коми культура сӧвмӧдӧмын налысь пай. Книгаын Альберт Ванеев гижӧ сы йылысь, кыдз коми войтырлӧн тайӧ медся вежӧра да сюсь пияныс чужтісны да сӧвмӧдісны коми литература, озырмӧдісны коми войтырлысь культурасӧ, кыпӧдісны комияслысь олан ру да нимӧдісны чужан мунысӧ став мир пасьтала. Сідзжӧ Альберт Ванеевлӧн коми литература туялан уджыс — тайӧ коми поэтъяслысь творческӧй портретъяс лӧсьӧдӧм. На лыдын Виктор Савин, Ананий Размыслов, Владимир Попов, Серафим Попов, Иван Вавилин. Налы сиӧм статьяяс пыртӧма «Коми советские писатели» монография да «История коми литературы» небӧгӧ. Сідзжӧ война вылын усьӧм Ананий Размысловлысь кывбуръяссӧ учёнӧй видлаліс «Поэт-лирик» статьяын. Отсаліс вуджӧдны украина кывйӧ да гижис водзкыв Размысловлӧн Харьковын петӧм «Зоряница» кывбур чукӧрӧ. А Нёбдінса Виттор йылысь «Джуджыд тугана ниа» нима статья лои гижысьлӧн «Югыд кодзув» небӧглы водзкывйӧн. Альберт Ванеевлы вӧлі 16 арӧс, кор 1949-ӧд воӧ «Войвыв кодзув» журналын вӧлі йӧзӧдӧма сылысь медводдза кык кывбурсӧ. Шусисны найӧ «Во гӧгӧрся кад» да «Видза олан, муса гортӧй». Ӧтиксӧ на пиысь ме петкӧдла слайд вылын, и сідзжӧ тані «Войвыв кодзув» журналлӧн номерыс, кытӧн петісны Альберт Ванеевлӧн медводдза кывбуръясыс. Тайӧ медводдза йӧзӧдчӧмъяс бӧрас 50-ӧд, 60-ӧд воясӧ Альберт Ванеев да сылӧн тшӧтшъяясыс лоины сійӧ том гижысьяснас, кодъяслы сюрис быдмыны сьӧкыд война кадӧ. И тайӧ понӧлькӧдь том войтырыс водзӧ нуӧдіс коми поэзиялысь ордымсӧ, вежис война вылын усьӧм поэтъясӧс да пыртіс коми литератураӧ выль образъяс, выль ру. Коми гижысь Юрий Васютов казьтылӧ, сэки пӧ и воис коми литератураӧ выль ру, а том гижысьяс Геннадий Юшков, Иван Торопов да Альберт Ванеев лоины сійӧ куим багатырнас, кодъяс сетісны коми гижӧдлы выль лов. Альберт Ванеевлӧн поэзияыс восьлалӧ наукакӧд орччӧн. Сійӧ озыр уна сикас жанрӧн да формаӧн. Поэт гижис и лирика кывбуръяс, и балладаяс, и кывбура висьт да поэмаяс. Уна вын сійӧ пуктіс, медым вужйӧдны коми литература, коми поэзия сонет. Кывбуръясыс поэтлӧн мӧвпаланаӧсь, темаяснас тшӧкыда йитчӧмаӧсь гижысьлӧн туялан уджкӧд, наӧн тыдалӧ коми фольклор да литература бура тӧдӧм. Ставнас Альберт Ванеевлӧн 20-ысь унджык кывбура книга. Некымынӧс на пиысь ме тіянлы дасьті петкӧдлыны. На лыдын «Ме чужи войвылын», тайӧ медводдзаыс, вот, петаліс 1960-ӧд воӧ. Сэсся «Бара кылалӧ йи», «Лун шӧр», «Вежӧдӧны кыдзъяс», «Талун асылыс сӧдз», «Войвывса сонетъяс», «Еджыд эрдъяса му», «Гыяс» да мукӧд сборникъяс. Кывбуръясыс Альберт Ванеевлӧн петалісны эз сӧмын комиӧн, но и роч кыв вылын. Найӧс вуджӧдны босьтчылісны уна роч поэт, кодъяс олӧны и миян республикаын, и, шуам, Москваын, мукӧд каръясын. Та вӧсна Альберт Ванеев сӧвет кадӧ и йӧзӧдліс ассьыс небӧгъяссӧ и Москваса издательствоясын. Но бергӧдчылам неуна бӧрӧджык слайдъясын. Тайӧ слайд дорас. И неуна сёрнитыштам, кутшӧм темаяс дорӧ, кутшӧм образъяс дорӧ медся тшӧкыда шыӧдчыліс аслас поэзияын Альберт Егорович. Медводдза «Видза олан, муса гортӧй», коді тані петкӧдлӧма кывбурыс, и тайӧ кывбурсӧ вӧлі йӧзӧдӧма, ме висьталі нин, 1949-ӧд воӧ. И тані нин колӧ тӧдчӧдны, мый дзик медводдза кывбуръяссяньыс гӧрддзасьӧ поэт творчествоын медводдзаяс пиысь ӧти, да и менам чайтӧм серти, гашкӧ, медджуджыд темаяс пиысь ӧти — тайӧ Великӧй Отечественнӧй война тема. Кывбурас сёрни мунӧ сы йылысь, кыдзи война вылысь гортас локтӧ коми салдат, и сёрниыс кывбурын мунӧ сы нимсянь. Тайӧ художествоа приёмыс вӧчӧ гижӧдсӧ зэв вынаӧн. Том поэт пыртӧ кывбурӧ чужан мукӧд, войвыв ывлакӧд йитчӧм образъяс. Солдатлӧн, коді дыр эз вӧв гортас, чужӧ сьӧлӧмас нимкодьлун, кор сійӧ кылӧ дзоля хромкалысь гажӧдан шы, аддзӧ ичӧт ёльяс, ты, вӧрса ты бокӧ йӧжгыльтчӧм сикт, ӧмидз кустъяс, тырсялысь шеп. Ыджыд война эштӧм, вӧрӧгӧс вермӧмысь шуд сійӧ тырвыйӧ кылӧ сӧмын тані, аслас гортын, ас чужан муын. А тайӧ кывбурыскӧд чуксасьӧ сёрӧнджык, 70-ӧд воясӧ гижӧм «Воис ыджыд война вылысь морт» кывбур. Шӧр образъясыс сыын сэтшӧм кодьӧсь жӧ: война вылысь гортас локтысь салдат, ичӧт ю бокӧ ляскысьӧм сикт, чужан керка, виччысьысь мам. Но ачыс салдатыс тані мӧд нин. Война би пыр мунӧм бӧрын сійӧ мӧд синмӧн аддзӧ ставсӧ, мый кольліс татчӧ, мӧд ногӧн донъялӧ став мусаторсӧ. Кузь да сьӧкыд туй вуджӧм морт оз тэрмась пырны гортас, мед оз торксьы войын мамлӧн ун. Сійӧ тӧдӧ, мамыслы вичмас на котралан лун, да надзӧникӧн таркӧдчӧ керка ӧдзӧсӧ сӧмын сэк, кор аддзӧ ломтысян пачысь енэжӧ кайысь тшын. Сьӧлӧмтӧ вӧрзьӧдӧны Альберт Ванеев поэзияын усьӧм салдат образъяс. Наын петкӧдчӧ ыджыд сьӧлӧм дой, шог, но тшӧтш и олӧм нимӧдан кыпыдлун. Татшӧм кывбуръяслысь вынсӧ да джудждасӧ содтӧ коми фольклоркӧд йитӧд. Шуам, паськыда тӧдса «Асъя палӧдысь, лунъя гажӧдысь» Альберт Ванеевлӧн кывбур. И сэтчӧ поэт пыртӧ важ коми бӧрдӧдчан кывъясысь ыдждӧдлан кывъяс: войын садьмӧдысь, нимкодь содтысь, асъя палӧдысь, рытъя водтӧдысь, лунъя гажӧдысь. И гижӧд лоӧ усьӧм пи вӧсна мамлӧн сьӧлӧм вӧрзьӧдысь бӧрдӧдчан кыв кодьӧн. «Ловъяяслы» кывбур сідзжӧ сиӧма войналы, и гижӧма сійӧс усьӧм салдатъяс нимсянь. Водзӧ олысь выль йӧзлы да чужан мулы налӧн бур сиӧм, на дорӧ шыӧдчӧм кыпӧдӧ тайӧ образсӧ символӧдз. Усьӧм салдатъяс абу сӧмын морт память, но и ловъяяслӧн, чужан мулӧн томлун, налӧн аскиа шуд. Весиг кулӧм бӧраныс найӧ, кодъясӧс война нэм кежлӧ колис томӧн, кольӧны чужан му дорйысьясӧн. Сӧмын оз нин салдатъясӧн, а мудзлытӧм отсасьысь енъясӧн. А миянӧс война нэм кежлӧ колис томӧн, и оланінным миян братскӧй гу. Ми кӧдзавны нин заводитӧм вомӧн сэк медбӧръяысь окыштім ас му. Ас му, ас чужан му, код колис ловъя, и дзоридзьясӧн вевттьысьлӧ быд во. Ті новлӧдланныд миян синым овъяс, и кӧсъям, медым тіян лёк оз ло. Ми аслыссикас енъяс, ми ог мудзӧй, и зілям отсасьны век ловъяяслы ми. Ас морӧс вужйысь вужъяссьӧдам рудзӧг, и чуньяс костӧд лэдзам турун сі. Альберт Ванеевлӧн война йылысь кывбуръяс топыда йитчӧмаӧсь челядьдыр да чужан мулы сиӧм гижӧдъяскӧд. И тайӧ гӧгӧрвоана, поэт быдмис сійӧ кадас, кор ыпъяліс война, и ми та йылысь казьтылім нин. И сылы, ичӧтик зонкалы, да сыкӧд жӧ мукӧд зонлы, сылӧн тшӧтшъяяслы, дерт, сюрис верстьӧ йӧзкӧд ӧтмунда и сьӧкыд уджыс, и курыд шогыс, и аслас казьтылӧмъясын, автобиографияын поэт, дерт, казьтылӧ сійӧ вояс йывсьыс. Та вӧсна кывбуръясас война вояссӧ сійӧ казьтылӧ кыдз водз верстямман кад. Шуам, тайӧ темаыслы сиӧма «Медводдза учительницалы» кывбур. И тайӧ гижӧдас война кадся школаын велӧдчӧмсӧ ассьыс поэт ӧткодялӧ и верстьӧ олӧмас медводдза воськовъяскӧд, со кывбурысь юкӧн. Сьӧкыд кадӧ ми шыпасъяс велӧдлім. Чужан му весьтын грымгис война. Урок бӧрын ми ыб вылын келавлім, шептӧн-шептӧн чукӧртлім нянь. И уна кывбурысь ми поэтлысь вермам аддзыны, мый сійӧ асьсӧ, война кадся мукӧд челядьӧс ӧткодялӧ война тшынӧн курдӧдалӧм пиянӧн, оз ӧткодяв, а шуӧ найӧс война тшынӧн курдӧдалӧм пиянӧн, шептавлытӧг война пужйӧн кынмысьясӧн, кынмалыштӧм пелысьӧн. И тайӧ образъяс, позьӧ казявны, мый поэтыс босьтӧма ставсӧ ас чужан вӧр-ваысь. Найӧ артмӧдӧны джуджыд метафораяс, и восьтӧны, гӧгӧрвоӧдӧны и война кадся курыд кӧра олӧм, и йӧзлысь тшыг пыкӧм, и челядьлысь кадысь водз верстяммӧм-быдмӧмсӧ. Эз кампета вӧв миян челядьдырным, а ёнджыкасӧ шома либӧ курыд. Но бордъяссим ми, комын арӧс тыртім, а ичӧт дыртӧ кыдз он казьтыв бурӧн. Ми ӧні йӧзсянь кывлывлам ас пельӧн, мый олӧм туйӧд зумыда пӧ мунам. И абу дивӧ, кынмалыштӧм пелысь век овлывлӧ и чӧскыдджык, и юмов. Сьӧкыд война кадӧ быдмигӧн, сьӧд удж бертігӧн чужис поэт сьӧлӧмын и чужан му дінӧ джуджыд муслун, кодӧс сійӧ нэм чӧжыс лелькуйтіс аслас лолын. Меліа, вежавидзӧмӧн поэт казьтылӧ бать-мамсӧ, коми сиктса шань йӧзӧс. Батьыслысь гаддьӧсь кисӧ, томӧн бырӧм мамыслысь мелілун да авъялун, Венӧр ягын сылысь вунлытӧм гусӧ. Поэт сиӧ мамыслы некымын кывбур, и образыс тайӧ, и кывбуръясын ыджыдалысь сьӧлӧм кылӧмъясыс найӧ зэв норӧсь, трагичнӧйӧсь. Шуам, поэт ӧткодялӧ мамсӧ Мозын ю весьтӧд лэбысь турияскӧд. Миян мам арся кельӧб моз саймовтчис, сӧмын тулыснас гортӧ эз ин. И тайӧ, дерт, война кадся челядьлӧн зэв ыджыд трагедия, сы вӧсна мый весиг и тайӧ шогсӧ налы ковмыліс унаӧнлы тӧдмавны. Эз сӧмын батьяс да вокъяс, шуам, усьны фронт вылын, но и мамъяс, кодъяс кольччисны гортын, сьӧкыд уджысла, вермытӧмысла, тшыг нисьӧ пӧт олӧмысла эз жӧ дыр овны, водз кулалісны. А чужан му поэт кывбуръясын — тайӧ медводз ас чужан сикт, керка, кӧні ӧшавліс сылӧн потаныс, ставыс, мыйсянь заводитчӧ быд мортлӧн олӧмыс. Медся шань да сьӧлӧм шонтан серпас вежӧраным кольӧ чужанін. Видза олан, ичӧтдырся керка, дзир да ӧшинь, быттьӧ ловъя син. Поэтлӧн кыпыд гижан ру подулын — тайӧ чужан муыс, Удора, сэтчӧс инъяс да сэні олысь йӧз. Кыдзи ключ ва петӧ дзулькйӧ му пытшкысь, сідзи сылӧн мӧвпыс, кылӧмыс да наысь артмӧм гижӧдъясыс босьтчӧны Мозын юсянь да Будкан тысянь, кӧні ичӧтнас на батьыскӧд кыйліс чери. Чужан керкасяньыс, кӧні ӧшавліс потаныс, весиг и пыжсяньыс на, кӧні чужліс шоныдӧн онялан лунӧ. Вомын бок да Ымидз ластаяс, Пыйыс, Ёльдін, Лопидін, Быді мег, Кыдз пӧлӧс, Мыка ёль, Гӧрд чериа ты, Кельчиа ты — нэм кежлас паметяс кольӧм Мозын ю бокса видзьяс, юяс, ёльяс казьтылӧ поэт аслас кывбуръясын. Да нӧшта войвыв мулӧн, гашкӧ, медшань образъяс лыдын, ме думысь, и аслыс поэтлы меддона «Жонь» кывбурысь кумач морӧса ичӧтик войвыв лэбач. Сы пыр, кӧдзыд му дінӧ сылӧн муслун пыр петкӧдлӧ поэт и тані олысь йӧзӧс, налысь олан сямнысӧ. Кумач морӧса жонь, ичӧт жонь, кӧдзыд дырйиыс кыдзи тэ овлан? Ог нин юась ме, кынмывлан-он. Тэ ӧд миян моз пасьяс он новлы. Тӧв кӧть гожӧм, кӧть тулыс, кӧть ар, гумла доръясын бергалан, гартчан. И кӧть кӧдзыд, кӧть шоныд, кӧть жар, аскӧд орччӧн ме пыр тэнӧ аддза. Муса жонь, тэ он быдӧнлы доль. Сьӧкыд вуджны пӧ турӧба кадтӧ, а мый войвывтӧ ассьыд он коль, тэныд аттьӧ сысь, зэв ыджыд аттьӧ. Тӧдчанаӧсь Альберт Ванеев творчествоын поэтъяслы сиӧм кывбуръяс. Научнӧй уджъясас, статьяясас сійӧ пыдісянь туялӧ налысь олӧмсӧ, гижан сямнысӧ, сетӧ гижан уджныслы дон. Но ассьыс сьӧлӧм кылӧмъяссӧ коми поэтъяс дорӧ, гижысьяс дорӧ, дерт, сійӧ восьтӧ аслас кывбуръясын. 60-ӧд вояссянь нин поэт заводитіс гижны Иван Куратовлы сиӧм кывбуръяс. Медтӧдчанаясӧн лоины «Ловъя Куратов» сонет-цикл да «Иван Куратов» поэма. Нёбдінса Витторлы Альберт Ванеев сиӧ джуджыд «Тугана ниа» кывбур, Ананий Размысловлы — «Поэт-салдат». Быд поэт творчествоын тӧдчанаӧн лоӧ муслун лирика. Ме чайта да, аслас олӧмын, творчествоын быд, дзик быд поэт шыӧдчылӧ тайӧ тема дорас, тайӧ образъяс дінас. И сы вӧсна мый радейтӧм йылысь кывбуръяс, муслун поэзия медся стӧча восьтӧны гижысьлысь сьӧлӧм кылӧмъяссӧ, сылысь ловсӧ, лов олӧмсӧ. И Альберт Ванеев творчествоын тайӧ темаыс топыда йитчӧ, весиг, мен чайтчӧ, быдмӧ чужан мулы сиӧм кывбуръясысь. Артмӧ лирика геройлӧн ас му дорӧ муслунысь. Мукӧддырйиыс весиг чайтчӧ, быттьӧ чужан муыс велӧдӧ лирика геройсӧ радейтны, отсалӧ сылы восьтны муса морт водзас ассьыс сьӧлӧмсӧ. И муслунлы сиӧм лирикаын петкӧдчӧ тшӧтш и войвыв вӧр-валӧн авъя мичыс. Кылӧ важ коми сьыланкывъяслӧн йӧлӧга, воссьӧ войвывса мортлӧн оласногыс, этшыс. Поэт зэв ёна вежавидзӧ тайӧ сьӧлӧм кылӧм водзас, тӧдӧ, мый збыль радейтӧм морт олӧмын овлӧ сӧмын ӧтчыд. Быд мортлӧн муслун — ӧтчыд быдмысь дзоридз, и сетчӧ, кыдзи олӧм, ӧти дзик. И уна вояс вомӧн восьлалігӧн дзик сӧмын ӧтчыд инмас сьӧлӧм дорӧдз. И инмӧдчӧмсӧ сылысь он нин вунӧд, он выльмӧд муслун, паськӧм моз он веж. Он пышйы сыысь, туй бокӧ он кеж ни тулысын, ни букыш арся лунӧ. И менам муслун, сійӧ сӧмын менам, кӧть сэсся сійӧ йӧзысь бур, кӧть лёк. Сэн аслам югыд шуд и пемыд шог, и олӧмӧйлӧн сюрса лыыс сэні. Мый уна муслун вермас лоны нэмын, ме ачымӧс ог пӧръявлывлы, ог. И тайӧ ӧтчыд овлысь, ӧтчыд ыпнитлысь биыс, поэт ногӧн, олӧмлӧн сюрса лыыс, унатор вайӧ радейтысь мортлы. Коркӧ югзьӧдлӧ да сӧстӧммӧдлӧ сылысь ловсӧ, вӧчӧ сійӧс вынаӧн да бордъяӧн. Коркӧ козьнавлӧ мичлун да кокнидлун, а коркӧ и майшасьӧм да вежӧктӧм, курыд синва да сьӧлӧм дой. Гартӧ-гудыртӧ зыбуч нюр да разьны позьтӧм дзуг моз. И ме ӧні вӧзъя неуна пыдісяньджык видлавны поэтлысь муслунлы сиӧм «Алӧй лента» кывбур. А тайӧ гижӧдсӧ коми литература туялысь Владимир Николаевич Дёмин пыртӧ медбур коми элегияяс лыдӧ. Збыль, сьӧлӧм вӧрзьӧдана, джуджыд, вына сьӧлӧм кылӧма кывбурыс тайӧ лоӧ тӧдчанаӧн и поэт лирикаын, и ставнас коми литератураын. Ог тӧд, ягӧ ли, нюрӧ ли эндӧма тэа-меалӧн ӧтувъя шуд. Муслун гӧрддзалысь алӧй шӧвк лентасӧ он тай нёль киӧн ӧтпырйӧ кут. Алӧй бордъясӧн лэбалӧ кыаыс, алӧй дзоридзӧн вевттьысьӧ му. Шонді петігӧн кельыдгӧрд гыясӧн бара кодлыкӧ вашъялӧ ю. Тэныд, тэныд мед олӧмыс нюмъялас алӧй рӧмъяснас талун и дыр. Сӧмын ме аслам майшасян думъясӧн асъя югӧръяс улас ог пыр. Жугыль думъясысь, майшасьӧм вентӧмысь тэ эн лӧгась и менӧ эн вид. Оз нин муслунлӧн алӧй шӧвк лентаыс тэа-меалысь олӧмсӧ йит. Оз нин шед менам сьӧлӧмӧй лэчкавны, бордтӧм гулюӧс моз он тай кут. Но кор югӧр моз син улам веськалан, мен нин сійӧ и козин, и шуд. Алӧй нюм быттьӧ енэжыс пасьтала. Доймӧм сьӧлӧмӧй ёнтны оз ланьт. Менӧ жалитӧ, тіпкӧмнас казьтылӧ, мый тэ колана, дона и шань. Ми сёрнитім нин сы йылысь, мый Альберт Ванеевлӧн творчествоыс вужъясьӧ йӧзкостса творчество, коми фольклорӧ. Сійӧ зэв матын важ коми сьыланкывъяс дорӧ, чуксасьӧ налӧн образъяскӧд, тэчасногкӧд, ритмкӧд. Татшӧмӧсь, шуам, «Тувсовъя», «Мыйла тэ эн бергӧдчыв», «Вӧлі», «Асъя пальӧдысь, лунъя гажӧдысь» кывбуръяс. Татшӧм жӧ и миян тайӧ кывбурыс, «Алӧй лентаыс», кодӧс ми ӧні тіянкӧд видлалам. Важ комияслы да тшӧтш и мукӧд финн-угор войтырлы алӧй рӧм — тайӧ том нывлӧн мичлун рӧм. Алӧй — тайӧ асъя кыа рӧм, садьмысь енэжын медводз тыдовтчӧ мелі рӧма кыа, а сэсся нин яръюгыда ӧзйысь шонді. Сійӧн и пасйӧны тайӧ рӧмнас мортлысь мичлунсӧ, томлунсӧ, сӧстӧмлунсӧ. Коми фольклорын алӧй — медся радейтана рӧм, а алӧй лента — том нывлӧн медбур мичмӧдчантор. Зэв тшӧкыда важ сьыланкывъясын лента кывкӧд орччӧн паныдасьлӧ алӧй эпитет. Татшӧмӧсь «Менам вӧлі алӧй ленточка», «Алӧй кыа», «Алӧй лента тӧлалӧ» да «Асъя кыа» сьыланкывъяс. Найӧ ставныс муслун йылысь. И алӧй рӧма кыа, и алӧй лента лоӧны наӧн тшӧтш и радейтчӧмлӧн пасӧн, символӧн. Тайӧ жӧ вежӧртасыс фольклорысь вуджис и литератураӧ, шуам, Василий Юхнинлӧн «Алӧй лента» романын алӧй лента образ пыр петкӧдчӧ шӧр геройяслӧн, Иллялӧн да Вералӧн, муслуныс. И муслунлӧн алӧй шӧвк лентаыс лоӧ шӧр образӧн и Альберт Ванеевлӧн кывбурын. Подулас, дерт, важ коми «Менам вӧлі алӧй ленточка» сьыланкыв. Сійӧс казьтылӧмӧн, тӧд вылас кутӧмӧн поэт лӧсьӧдӧ ассьыс гижӧдсӧ. Коми сьыланкывйын сюрӧсӧн лоӧ том нывлӧн вошӧм шуд вӧсна да война вылын усьӧм мусукыс вӧсна вийсьӧм-майшасьӧм. «Алӧй ленточка» образ тані зэв трагичнӧй, ӧд лирика героиня шогсьӧ: «Менам вӧлі алӧй ленточка, воши сійӧ озъя тылаӧ, менам вӧлі гӧрд шӧвк ленточка, воши сійӧ пувъя ягӧ», и сідз водзӧ, и помасьӧ: «Менам вӧлі муса, муса друг, уси сійӧ война вылӧ». А Альберт Ванеев кывбурын мӧдарӧ лирика геройыс мужичӧй, сылӧн нимсянь мунӧ сёрниыс кывбурын. Сійӧ шыӧдчӧ муса ныв дінӧ да ӧткодялӧ кусӧм муслунсӧ важ сьыланкывйысь вошӧм ленточкакӧд. Ог тӧд, ягӧ ли, нюрӧ ли эндӧма тэа-меалӧн ӧтувъя шуд. Муслун гӧрддзалысь алӧй шӧвк лентасӧ он тай нёль киӧн ӧтпырйӧ кут. Муслункӧд йитчӧма тані абу сӧмын лента образ. Мелі алӧй радейтӧм рӧмӧн ойдӧма став мирыс поэтлы. Тайӧ артмӧдӧ кывбурын выль образъяс: алӧй бордъя кыа, алӧй дзоридзӧн вевттьысьӧм му, кельыд гӧрд гыяса ю, радейтана мортлӧн алӧй нюм. И лирика герой тайӧ алӧй гыясыслы сетчӧмӧн сиӧ муса мортыслы, коді колана, дона и шань, шуд да кыпыдлун. Тэныд, тэныд мед олӧмыс нюмъялас алӧй рӧмъяснас талун и дыр. Кӧть сьӧлӧмыс сылӧн тырӧма абу сӧмын муслунӧн, но и майшасян, жугыль думъясӧн, сьӧлӧм дойӧн. «Менам вӧлі алӧй ленточка» сьыланкывйын лирика героиня воштӧ ассьыс радейтана мортсӧ война вылын. А Ванеев кывбурын герой шогсьӧ-майшасьӧ муслун воштӧмысь. Тайӧ тыдалӧ и кывбур тэчасысь, сылӧн синтаксисысь. Тшӧкыда паныдасьлысь соссяна кадакывъяс эрдӧдӧны лирика геройлысь дойсӧ. Сійӧ шуӧ: «Он тай кут, оз нин йит, оз нин шед». Тайӧ кывбурыс элегия, нор сьӧлӧмкылӧма гижӧд, но лирика геройлӧн радейтӧм век жӧ югыд, шань. Сійӧ быттьӧ лелькуйтӧ сьӧлӧмас муслунсӧ, радейтана нывлысь образсӧ, ӧткодялӧ сійӧс син улас веськалысь югӧркӧд. Весиг муса мортлӧн нюм енэж пасьтала, и тайӧ нин лирика геройлы и козин, и ыджыд шуд. Зэв тӧдчанаӧсь Альберт Ванеев творчествоын да коми поэзияын мича стӧч да стрӧг форма сонетъяс. Пӧсь кывбурыд пӧ лым вылын оз чужлы, оз эшшив ловъя дзоридзӧн йи выв. И тӧвся лэбач сьывны оз пӧ кужлы, оз лывкйӧдлывлы гожся сьыланкыв. Но шонтывлісны тайӧ ыркыд мусӧ пӧсь сьӧлӧмъяса пиян уна нэм. И ловзьыліс Куратовнымлӧн муза, и Комиын поэзияыс эм. Ме ылысь-водзысь мича мойд ог виччысь, тэ, олӧм, ӧзъян сьӧлӧм сӧмын вичмӧд, да мыйкӧ мында сям да лун-вой сет, мед парма эрдын ас ног верми сьывны, мед войвыв кӧрӧн ӧвтіс мыла кывбур да парма горӧн шыаліс сонет. 1988-ӧд воӧ Альберт Ванеевлӧн петіс «Войвывса сонетъяс» сборник. Сэтчӧ пырисны чужан вӧр-валы, сиктлы, муслунлы, бать-мамлы, войвыв мулы сиӧм 14 визя кывбуръяс. Унаӧс на пиысь автор йитӧма поэмаяс сяма циклъясӧ, тайӧ «Ловъя Куратов» да «Шонділӧн кытш» циклъяс. И дзик медводдзаӧн коми литература историяын Альберт Ванеев лӧсьӧдіс сонетъяслысь гӧрӧд, либӧ рочӧн кӧ «венок сонетов». Сонет, кыдз ті тӧданныд, тайӧ Европаын уна нэм чӧжӧн артмӧм да сӧвмӧм стӧч тэчаса 14 визя кывбур. Классика нога сонет кык четверостишиеысь артмӧ да кык трёхстишиеысь. Ме тані тіянлы слайдъяс вылас вайӧда сонетлысь схемаяссӧ. Эм и шекспировскӧй сонет. Сыын медводз мунӧны куим четверостишие и помасе кывбурыс ӧти трёхстишиеӧн. Сонет лӧсьӧдігӧн авторлы колӧ корсьны стӧч мича рифмаяс, ӧд ачыс нимыс «соннаре», вуджӧдны кӧ Италия кывйысь, сійӧ лоӧ мича шыа кывбур. Медводдза сонетъяс чужисны 13-ӧд нэмын Италияын. Данте Алигьери да Франческо Петрарка гижисны наӧн муслунлы сиӧм кывбуръяс. Бӧрынджык сонетъяс зіля босьтчисны сідзжӧ гижны Испанияса, Францияса да Англияса авторъяс. А 17-ӧд нэмӧ сонет форма локтіс и роч литератураӧ. Став мирса поэзияысь Альберт Ванеев комиӧдіс медся тӧдчана авторъясыслысь сонетъяссӧ. Тайӧ Дантелӧн, Петраркалӧн, Микеланджелолӧн, Шекспирлӧн, Пушкинлӧн, Лермонтовлӧн, Некрасовлӧн, Фетлӧн, Анна Ахматовалӧн сонетъяс. Вуджӧдчиг мозыс сійӧ велӧдчис гижны и ачыс да тшӧтш озырмӧдіс коми литературанымӧс тайӧ кывбур жанрнас. Со кыдз сійӧ гижӧ ӧти аслас кывбурын: «Вай кыпӧдчана бордъяс милань веськӧд, лэб Эжва весьтӧд, лӧз Печора весьтӧд, сьыв комиӧн, классическӧй сонет». Коми сонетлӧн история заводитчӧ 1930-ӧд вояссянь, сэки поэт Николай Фролов, Сук Пармаӧн сійӧс нӧшта шуӧны, сэки гижис коми литератураын дзик медводдза сонет. А 1940-ӧд вояс помын сонет бердӧ кутчысис Фёдор Щербаков. Сылӧн медтӧдчана сонетъяс лыдын «Киевын Шевченколы памятник», «Ме ӧд Пармаысь», «Код радейтӧ», «Коми мужиклӧн чача» да мукӧд. 1970-ӧд, 80-ӧд воясӧ сонет кыпӧдчис нӧшта вылӧджык. Сійӧс гижысьясӧн лоины Альберт Ванеев, Владимир Попов. Оз ӧтдортчыны сонет гижӧмысь и талунъя коми поэтъяс. Сонетъяс дорӧ шыӧдчылісны Евгений Козлов, Михаил Елькин. Но медуна сонет гижис век жӧ Альберт Ванеев. Вӧлі сэтшӧм туялысь, Англияысь философия да филология доктор, коми кыв да литература туялысь Джон Гордон Коутс. И вот сійӧ туяліс Альберт Егоровлысь сонетъяссӧ, видлаліс найӧс, и воис сэтшӧм кывкӧртӧдӧдз, мый Альберт Ванеев — тайӧ коми литератураын главнӧй сонетист, тадзи сійӧ шуліс миянлысь поэтнымӧс. И збыль, поэт кужис лӧсьӧдны сӧмын классическӧй сонет, но, ме шуи нин, и сонет гӧрӧд, а тайӧ зэв сьӧкыд форма. И менам чайтӧм серти, «Чужан сиктӧй менам» — сійӧ шусьӧ сонет гӧрӧдыс. Коми литератураын и, гашкӧ, аслас поэтлӧн творчествоас тайӧ медся тӧдчана, медся ыджыд вермӧм. Тайӧ сьӧкыд формаыс сетчис весиг и роч литератураын лыда гижысьлы, оз быдӧн вермы гижны весиг и асьсӧ сонетсӧ, а не то что нин сонетъяслысь гӧрӧд. И некымын кыв кӧ шуны тайӧ удж йывсьыс, то колӧ пасйыны, мый «Чужан сиктӧй менам» сонет гӧрӧд артмӧ 15 сонетысь. Тайӧ схемаыс лӧсялӧ став сонет гӧрӧдыслы, став мирса литератураын, и Альберт Ванеев стӧча артмӧдӧ ассьыс гижӧдсӧ тайӧ схема сертиыс. Быд кывбурлӧн медбӧръя строкаыс вуджӧ выль сы бӧрся мунысь сонетӧ и лоӧ сэні медводдза строкаӧн. 14-нан кывбурсӧ йитӧ, ӧтувтӧ, гӧрддзалӧ быттьӧ медбӧръя 15-ӧд сонетыс, сійӧ шусьӧ «Магистралӧн». И кор поэт лӧсьӧдӧ сонет гӧрӧдсӧ, сійӧ збыльысь гижӧ медводдзаӧн тайӧ «Магистралсӧ», то есть артмӧ, мый медбӧръя кывбурсӧ сонет гӧрӧдысь поэт лӧсьӧдӧ медводдзаӧн. А сэсся сылӧн 14 строкаысь артмӧдӧ мукӧд 14 кывбурсӧ. То есть медводдза да медбӧръя кывбур визьяссӧ. И «Магистрал», бӧръя кывбурыс сонет гӧрӧдын, восьтӧ ставнас гижӧдыслысь шӧр мӧвпсӧ да лоӧ медся тӧдчанаӧн. А шуам, вежӧртас сертиыс кӧ, образъяс сертиыс кӧ донъявны тайӧ гижӧдсӧ, то «Чужан сиктӧй менам» Альберт Ванеевлӧн — тайӧ кыпыд руа, югыд сьӧлӧмкылӧма гижӧд. Сійӧс сиӧма войвыв мулы, чужан сиктлы, сылӧн тӧрытъя, талунъя да аскиа лунлы. Тайӧ поэтлӧн чужан сиктыслы муслун йылысь висьтасьӧм быттьӧ. Ас чужан муыс поэтлы и мамлӧн шонтысь морӧс, и кокув вуж. Чужан сиктыс — лов кутӧд и олӧмлӧн сьӧкыд здукӧ бурдӧдантор. Чужанінкӧд йитчӧма поэтлӧн олӧмыс. Вӧснитик тыдавтӧм везъясӧн сійӧ нэм чӧж кыскӧ поэтӧс ас дінас и сьӧкыд здукъясӧ, и шуда лунъясӧ. Медводдза кывбурсӧ сонет гӧрӧдысь сиӧма ставнас войвывлы, татчӧс вӧр-валӧн мичыслы, тані олысь войтырлы, налӧн олан сямлы, ӧбичаллы, этшлы. Медводдза сонетъясас нин воссьӧ войвыв мулӧн мича серпас, кӧн ӧзйӧ войвыв кодзув да вой кыа, кӧдзӧ сизим рӧма дзирд, кӧн тӧвся енэж койӧ соддзӧн лымъя эзысь чир да тӧлысь улын бисерасьӧ лым. Тан шувгӧ помтӧм вӧр да тшапитчӧны ниа, коз да пожӧм. Тан сӧдзӧсь парма ёльяс да чӧскыд льӧм дзоридза тувсов тшын. Войвыв мулӧн кӧдзыдлы, эзысь лымлы, чизыр бушковъяслы да кын мулы поэт паныд сувтӧдӧ татчӧс войтырлысь писькӧслунсӧ, сямсӧ, медся ёна налысь пӧсь сьӧлӧм бисӧ. Муслун да ёртасьӧм шоныд, кодъястӧг и гӧна пасьӧн турдан, и чизыр бушков водзын чеган. Джуджыд тані бипурлӧн образ. Сійӧ джуджыд и символ сяма. Уна кывъя войтырлӧн кӧдзыд войвылын ӧтувъя олӧмыс петкӧдлӧма быттьӧ ӧти ыджыд ыпъялысь бипур, коді ломзьӧ, кыдз туй индысь кодзув, туй индалысь кодзув. Чужан сикткӧд, ас мукӧд йитчӧ поэтлӧн и чужан кывйыс, сылы сиӧма витӧд сонетыс. Лыддям сэтысь некымын строчка. Ас чужан муӧй — мамлӧн шонтысь морӧс, да муса чужан кывйӧй — ловъя лов. Тайӧ метафораясыс петкӧдлӧны, кутшӧм ёна радейтӧ чужанінсӧ поэт, кутшӧм вына сылӧн чужаніныскӧд да мам кывйыскӧд йитӧдыс. Сӧмын найӧ ӧзтӧны поэт сьӧлӧмын олӧм би, ышӧдӧны сійӧс овны водзӧ. Таысь и артмӧ чужан мусӧ мамлӧн шоныд морӧскӧд ӧткодялӧмыс. Пуз чужӧм кагалы ӧд мамлӧн морӧс сетӧ и кынӧмпӧт, и олӧм, а чужан кыв — сійӧ ловъя лов, меддонатор, лелькуйтанатор поэтлы. Сыӧн чужан му сёрнитӧ тані олысь морткӧд. Сыӧн поэт восьтӧ ассьыс сьӧлӧм кылӧмсӧ, сыын сійӧ и олӧ. Оз ло кӧ сійӧ, сьӧлӧм чеччас ортсӧ, оз ло кӧ сійӧ, сэки ме ог ов, шуӧ поэт аслас сонетын. Тайӧ сонет гӧрӧдыс петкӧдлӧ коми сиктлысь и кольӧм кадсӧ, и ӧниясӧ да тшӧтш и быттьӧ судзӧдчылӧ локтан кадӧдзыс, локтан лунӧдзыс. Сиктлӧн тӧрытъялун олӧ поэт казьтылӧмын, и тайӧ бара жӧ война кадся кӧмтӧм кока челядь дыр йылысь казьтылӧм, коді кӧть важӧн нин кольӧма поэтлы бӧрӧ, но век на ловъя сылӧн паметьын, и быттьӧ тайӧ казьтылӧмыс поэтлы сетӧ вын да эбӧс овны и водзӧ локтан лунӧ мунны. Ас чужан сиктӧй менам коку вуж, сэн кӧмтӧм кока челядь дырӧй лэбис, сэн быдман вынсӧ сетліс сиктса удж, сэсь аски кежлӧ нёняла ме эбӧс, мед сьӧд и шома, медым йики сора, но сэн ме сёйлі медся чӧскыд нянь. Сонет гӧрӧдын ыджыд страналӧн история воссьӧ ичӧтик сиктлӧн да татчӧс войтырлӧн олӧм пырыс. Война би пыр мунӧм чужан сиктыс сійӧ, и тыл кутысь став вынсӧ зэвтысь коми аньяс, и на лыдын тшӧтш поэтлӧн томӧн-бурӧн кувсьӧм мамыс, и война кадся челядь, кодъяслы вичмисны верстьӧ йӧзлӧн тӧждъяс, и сиктса зонъяс, кодъяс дорйисны став Россиясӧ да ассьыныс ичӧт сиктнысӧ тшӧтш. Ни ловъяӧс, ни бойын усьӧм пиӧс оз вунӧд, синва эз на косьмы дзик. Том зонъяс вевттисны фашистскӧй биысь Россияӧс и дона чужан сикт. Бӧрӧ кольӧмаыс топыда йитчӧ и локтан кадыскӧд, та йылысь ме шуи нин. Чужан сиктлысь важсӧ казьтылігӧн поэт кӧсйӧ тӧдны да аддзыны и сылысь лоанлунсӧ. Сонет гӧрӧдын медбӧръя кывбуръяс лоӧны чужан мулы, ас сиктлы, сэні олысь йӧзлы водзӧ вылӧ бур сиӧмӧн. Поэт кӧсйӧ, мед оз ор чужан сиктыскӧд сылӧн йитӧдыс, мед рӧдмас, паськалас сэні олысь войтырыс, мед сиктын лоас унджык шуда морт, выль керкаяс мед гоньгӧдасны юрсӧ, мед бырасны да вунасны сиктса йӧзлӧн важ шогъяс да сьӧкыдлунъяс. А медся ёна сійӧ кӧсйӧ, мед оз быр чужаніныс, мед сылӧн лоӧ кузь да шуда нэм. И Енмӧй видз, мед бырис чужанін, мед сиктӧй пыдди колис сӧмын ним, а вояс мысти вуштысис и сійӧ. Тӧдчанаӧн бара тані лоӧ би образ, сійӧ куслытӧм, помтӧм олӧм символ. Сиктса ӧшиньясын бияс, тайӧ тшӧтш и йӧз олӧм, налӧн ловъяс. Ӧзйӧ кӧ керка ӧшиньын би, сідзкӧ, керка абу овтӧм, сэні эмӧсь йӧз, а быд выль чужысь морт содтӧ став сиктса йӧзлы эбӧс, быд би кинь ӧзтӧ ӧтув югӧртор. Сідзкӧ, поэтлӧн медыджыд кӧсйӧмыс, мед пыр лоӧны сиктын олысьяс, мед оз кус, оз быр сылӧн чужан сиктыс. Дзик ӧти кӧсйӧм сьӧлӧмысь оз чин, пыр мелыджыка шонта морӧс пиын, мед нэм оз кусны сиктын ӧшинь бияс. Альберт Ванеевлӧн «Чужан сиктӧй менам» сонет гӧрӧдыс — тайӧ тӧдчана гижӧд поэт творчествоын и ставнас коми литератураын. Сійӧ торъялӧ оз сӧмын аслас выль сикас форманас, но и кыпыд сьӧлӧм кылӧмӧн, патриотическӧй мӧвпӧн. Сонет гӧрӧдын воссьӧ поэтлӧн чужанін дорӧ ыджыд муслуныс, чужан сикт, сэні олысь йӧз, войвыв мусӧ пыдди пуктӧмыс. Ме казьтылі нин, мый Альберт Ванеев ёна вуджӧдчис, сійӧ шыӧдчыліс тайӧ уджнас эз сӧмын роч поэзия дінӧ, роч авторъяс дінӧ, но и вуджӧдіс став мирса литератураысь кывбуръяс коми кыв вылӧ. И таӧн, дерт, зэв озыр жӧ сылӧн творчествоыс. Поэт, ме тӧда, зэв ёна, азыма зэв лыддьысис, туяліс да бура тӧдіс став мирса литература, финн-угор войтыръяслысь поэзия. И комиӧдны босьтчигӧн сійӧ бӧрйис медводз сэтшӧм поэтъясӧс, кодъяслӧн видзӧдласыс либӧ гижан ногыс мыйӧнкӧ лӧсяліс и сылы аслыс. Вуджӧдаліс налысь сэтшӧм кывбуръяс, кодъяс мыйӧнкӧ матынӧсь вӧліны аслас гижӧдъяслы, образъяснас, гашкӧ, форманас, сьӧлӧм кылӧмнас и, дерт, озырмӧдісны и поэтлысь творчествосӧ, и коми литературасӧ ставнас. Медся чуймӧданаӧн, вӧвлытӧм вуджӧдӧмторйӧн Альберт Ванеев творчествоын лоӧны Европаса поэтъяслӧн сонетъяс. Коми гижысьяс пиысь таӧдз некод на эз вуджӧдлы ни Дантелысь, ни Микеланджелолысь, ни Петраркалысь сонетъяс. И найӧ медводдзаысь юргисны комиӧн Альберт Ванеев творчествоын. Поэт аслас вуджӧдӧмъясӧн петкӧдліс миянлы, мый комиӧн позьӧ гижны классическӧй сонет. Европаса поэтъяслӧн сонетъясыс вермасны юргыны комиӧн и озырмӧдасны таӧн миянлысь коми литературанымӧс. Ме кӧсъя лыддьыны Франческо Петраркалысь муслунлы сиӧм зэв мича сонет, кодӧс вуджӧдіс коми вылӧ Альберт Ванеев. Ме аттьӧала во и лун, и час, и тэкӧд паныдасян шуда здуксӧ, и менсьым сьӧлӧм кыйысь небыд дзугсӧ, и менӧ шӧйӧ воштысь видзӧдлас. Пӧсь аттьӧ ставсьыс, мый мем талун муса, и синваысь, мый тэӧдз войтӧс пет, и ёнтан дойысь, мый оз некор куснын. Ме сӧмын тэныд сиа быд сонет, быд здукӧ сӧмын тэнӧ ошка гусьӧн, и сьӧлӧм восьса сӧмын ӧтнад тэд. А Уильям Шекспирлысь сонетъяссӧ коми поэт вуджӧдіс веськыда Англия кывйысь. Тайӧ уджсӧ сылы отсаліс вӧчны Джон Гордон Коутс. Туялысь, ме казьтылі нин та йылысь тшӧтш, мый зэв вылӧ донъяліс коми поэтлысь уджсӧ. И шуис, мый коми поэт вуджӧдіс Шекспирлысь сонетъяссӧ зэв стӧча и оригинал дорас зэв матын. Таысь кындзи Альберт Ванеев комиӧдіс и роч поэтъясӧс, на лыдын: Сергей Есенин, Михаил Лермонтов, Афанасий Фет, Александр Пушкин. И кор лыддян Альберт Ванеевлысь вуджӧдӧмторъяссӧ, казялан, мый сійӧ босьтчыліс повтӧг вуджӧдны коми кыв вылӧ роч классикъяслысь медся вына да медся тӧдчана гижӧдъяссӧ, кодъясӧс, шуам, быд лыддьысьысь ӧні зэв нин бура тӧдӧ. И коминас найӧ сылӧн артмӧмаӧсь сэтшӧм жӧ сьӧлӧм вӧрзьӧданаӧсь, кыдзи асланыс поэтъяслӧн рочӧн. Сідз жӧ колӧ пасйыны, мый Альберт Егорович эз ӧтчыдысь шыӧдчывлы и мукӧд ылі да матыс войтырлӧн поэтъяс дорӧ, вуджӧдаліс и налысь кывбуръяссӧ, и медся тӧдчанаяс на лыдын тайӧ удмурт Флор Васильев, тайӧ ставныс поэтъяс, авар Расул Гамзатов, татарин Муса Джалиль, венгр Шандор Петёфи и, шуам, сідз водзӧ. Альберт Ванеевлӧн тайӧ вӧчӧмторйыс матыстіс уна сикас литератураяс ӧта-мӧд дораныс, вӧчис озырджыкӧн и коми поэзиянымӧс миянлысь. И вӧчны кӧ сэтшӧм неыджыд кывкӧртӧд Альберт Ванеевлӧн ставнас творчество йылысь, то окота шуны, мый Альберт Ванеевлӧн поэзияыс сійӧ чужис да сӧвмис 1960-ӧд воясӧ. Тайӧ вояссӧ, тайӧ кадсӧ роч литература историяын, вообще абу сӧмын литература историяын, а роч культураын сідз жӧ нимтӧны оттепель кадӧн. Сійӧ вояссӧ йӧзыс кылісны быттьӧ тулыс воӧм кодьӧн. И ставныс эскисны, мый вот эштісны сьӧкыд кадъяс, помасисны репрессияяс, 30-ӧд воясӧ репрессируйтӧм йӧзӧс реабилитируйтісны, помасис война, и ставӧн эскисны, мый олӧмыс вежсяс бурлань, мый матіа кадыс лоӧ югыдӧн и шудаӧн, и, гашкӧ, тайӧ кылӧмас, тайӧ виччысьӧмъясас и миян коми поэт Альберт Ванеев творчестволӧн кыпыдлуныс, югыд мӧвпалӧмыс, сылӧн оптимизмыслӧн вужъясыс, гашкӧ, сэнӧсь. Эз ӧд весьшӧрӧ мудз тӧдтӧмсьыс да лышкыд восьса сьӧлӧмсьыс ыдждӧдлыны сійӧс шондіа поэтӧн. Поэтӧн, коді сьылӧ, кыпӧдӧ олӧм аслас творчествоӧн да ворсӧдӧ ас вӧчӧм пӧлян. Та вылын ме помала ассьым сёрниӧс, а позьӧ неуна гӧгӧрвоӧдыштны фотояссӧ, кодъясӧс ме пукталі презентация вылӧ. Вот, но помсяньыс кӧ заводитам, тані, шуам, Альберт Ванеев да Геннадий Юшков, тайӧ ӧттшӧтшъя гижысьяс, ӧттшӧтшъя коми поэтъяс 1999-ӧд воӧ. Тані, тайӧ слайд вылас, ме петкӧдла поэтъясӧс, кодъясӧс вуджӧдіс коми кыв вылӧ Альберт Ванеев. Тані 1987-ӧд вося фотояс вылас Альберт Ванеев «Коми книга» гаж вылын Удора районын. И колӧ татчӧ пасйыштны, мый Удора районын «Коми книга» гаж мунӧ нин уна во чӧж, и сійӧс мӧвпыштысьнас, сійӧс лӧсьӧдысьнас вӧлі и тшӧтш и Альберт Егорович Ванеев, идеяыс сідзжӧ вӧлі сылӧн. А тайӧ фотояс вылас неуна колӧ сувтыштны торйӧнджык, но, гашкӧ, унджык на йылысь висьтавны. Вот кор ме сёрниті Альберт Ванеевлӧн литератураын туй заводитчӧм йылысь, творчествоын медводдза воськовъяс йылысь. Вот ме висьталі, мый Альберт Егорович зэв томӧн заводитіс гижны школаас велӧдчигӧн и йӧзӧдчыны. И вот тані меным сюрис сэтшӧм фото, кытӧн Альберт Егорович 1957-ӧд воӧ «Войвыв кодзув» журнал редакцияын мӧд том поэт Алексей Тимушевкӧд да верстьӧджык поэт, фронтовик Иван Вавилинкӧд. А мӧд фото вылас 1961-ӧд во, тайӧ Льӧм юын том гижысьяслӧн семинар. Вот орччӧн сулалӧны Георгий Торлопов да Николай Щукин.